ta ding. Tuhin, keini host chu ka hming in hriet am aw, a hriet naw dam ei maw? Hriet maw? In hriet khawm ba chu hril mei mei ka ti maw? Ka hming chu Jacob a nih. Ka co-host ding pa hi Tlangval Lalhlawtling, mi zuk ngir pek sien la. In hmawm, a hmel ṭhang, hmel ṭhang maw? Chun opening song Tlangval Jacob ke ka naw ei zuk zo char a. Tun opening prayer khawm ei zo ta. Tuhin, tu am ei ko ding? Hla sak ei ko naw ding he? Tu'm hla sak ko, a ko nuom po ban phar ro. Ka thu thu ni. Tuhin, iengkim ei thaw hma ding, welcome address, Pu Simeon, KTP chairman, hun hlu tak chang dingin ko ni raw se. Mipui, ei lawm lun nan khut lo ben seng ei ti. Le, vawizan hun ṭha tak ei hang hmu nawk a. A hmasa takin hun ṭha mi petu ei Pathien chunga lawmthu ei hang hril sien la. Le hi vawizan hin lawmthu hril la chu ei chunga fu ni a, amiruokchu lawmthu hril hi intak ka ti khop el a. Ka lo hril suolna dam, ka lo hril hmaina dam a lo um a ni chun, hung tlan khawmtu mipuihai po po in mi hriet thiem dingin ka hang ngen nghal sien la. Le hi vawizan, sport vawisun khawm ei hang huoihawt a, mipui mani sinhai dam buoi em em, amiruokchu hieng lai sport ei huoihawtna, nangnihai zara in mi hung hmangpui, in mi hung umpui hi lawm um kan hei ti em a, pek thei ding dam hi hei nei thei ding ni inlang lem chu ka ti a ka lungrilin, amiruokchu pek thei iengkhawm vawizan hin kan nei naw cheu a. Hung tlan khawmtuhai po po chunga hin lawmthu ka hei hril ni sien la. Le suna ball inpet le thil dang danghai khela khawm, a buoina, sawngpuninahai khawm in mi hung neipui a, a buoina, a tulna, an fulnahai, an singnahai khawm nangnihai zara in mi hung dawm sang a, in mi hung hmangpuina chunga hin lawmthu in chunga kan hei hril sa ni sien la. Chuong khela vawizan, zan fellowship hai nei ding tia ei lo hril, mihriemna taka chun vawizan hin hieng lai hmun hi a dei khop el a, fe khawm hawphur a um a, amiruokchu chuonghai khawm chu a dei e, a lum e khawm ti lovin, mipui hung tlan khawmtuhai po po hi, a dei ti naw se um naw a. Ei ti zing lai khawma, hieng laia zan fellowship ei huoihawtna ngaihlu taka in mi hung pek a, in mi hung uop mawina hi kan lawm takzet a nih ti hi, mipui in mi hriet pek dingin ei hang ngen a. Chule inruolin vawizana sport ei huoihawthai le fellowship ei huoihawthai po po hi, nang le kei a ta ni ti kha hei hriet ngei ta. Chule chun vawizan ni hin thaw thei, pek thei iengkhawm ei nei naw a, amiruokchu vawizana ei thei tawp chu hieng lai hin a tu khawm ni inla, insum thlek loa hieng lai hmuna hin lam dingin mipui ei hang infiel, ei hang inngen a nih. Awle, chu po chu ni sien la, mipuihai po po chunga in renga lawmthu ka hei hril ni sien la, chu po chu, lawmthu in khan lo neng nunga ei hang hril ni sien la, ṭhang a ti ka hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm e. Kai suk kai tung ho, keini kan pe naw, ka ball petna ka ke kham em em el ro. Lan thong tho ka ti. Chun hre ding poimaw. Kohran tina group, Vengbuk group fe thlanga artist dinga ei lo ruothai kha ei lo hriet seng ei ring a. Ei lo hriet ta sa khawm ni sien la, hung puong nawn naw ka ti. Unau EKK an thokin Tlangval Lalhrietpuia, Pu Ramthlun, Tlangval Lalsiemlien. North PYF an thokin Tlangval Lienzauthang, nunghak Bonglungkim. Chun South PYF an thokin Tlangval Rivai, Tlangval Lalramthlun, nunghak Khawlneikim, nunghak Jenny, Tlangval Zawlliensiem, Zawlliensiem, CYA an thokin Pi Rose Khangbur, RPC an thokin keima. Chun Tlangval Alfred, Tlangval Thansang, nunghak Lalrunmawi, Pi Ramthienghlim, nunghak Laljanei. Chuonghai po chu, sorry, ka theinghil, ngaidam ro, nunghak Malsawmkim. Kha, hosain kan nuom hun huna in ba hung man kan ta, nuom le in ban a man kan ta hung kei dawk ding cheu a na maw. Kha le khan in track hai kha lo ready inla. Kan hung ko char a, hi ka track tia play a, hla sak thei nghal ding khan ei hung ngen a nih. Tuhin ei khuolin, sap ṭawng takin chief guest an tia maw, chu speech, short speech, long speech nei dingin a hun hlu tak chang dingin ei hang ko lut ni raw se, ei hang lawm lut ni raw se. Mipui lawmum le entirnan kut lo ben seng ei tiu le. Lunginsiet takin ei guest, ei chief guest kan mi hre thiem sien la. Hi speech nei zo chara dingin Tlangval Lien Zau Thang kha mi lo ring pek sien la, hla sak dingin kan lawm e. Awle, hi a tawp zan ei thlung nawk an ta a, a hmasa takin mipui hung khawm hai po po chunga Pathien hmingin lawmthu ka hei hril ni sien la. Chuanin vawizan hin kha nakie khan 5 minutes an ti a, ka lei khan hril sawt naw nia kei khawma. Chuan ka hei hril nuom tak chu vawizan hin Kristian ṭhalai fe khawm, nu le pa khawm ni ngei ta a, naupang khawm ṭhang tho ei ta, ei rengin ni sien la Kristian fe khawm ei ni lei hin ka hei hril nuom tak chu vawizan hin thu hril dingin an mi ko ding ti ka hriet a, ka lungrila um chu Hmar hla siemtu ina hla pakhat a siem kha a ni a. Chu chu ṭhalai pawl a ni lei hin heng hin hei hril ka ta. Hmar hla siemtu chun, aw ṭhalai, i vanglai hin i Siemtu inhnil naw rawh a ti maw ni kha. Inhnil mawl naw rawh a ti ni kha. Khang a ni lei khan nang le kei hin ei nitin nun, ei hun hmangna hin Pathien a mi siemtu hi ei theinghil naw ding ni nga ta. Vawisun khawm khan hlim teuin hun ei hmang a ni. Chun vawizan hin chu lam hun an ta a. Vawizana hi ei ṭhuoituhaina lai an inruokna san khawm hi lam hun a ni. Lamna ding huna an hung siem an ta a. Chuleiin chun tu khawm lam mi ei um a ni khan chu lam pawp pawp ding chu ni tang a ta. Ana chu tlangvalhai khan chu in ban vai vel kha fimkhur unla, in lo vai fawl a ni kha chu pawi palh thei kha ni a. In kawl hnai vaia nunghak an um a ni chun pawi leng a ti. Ana chu thei tawpa inchawma lam ding a ni. Kei tina chhan chu, chu chu Bible khawma a mi phal pek a ni. Hlima, lawma, kha anga hun hmang kha a mi phal pek a ni. Ana chu chu lai zing chun a mi siemtu ei Pathien hi engtik lai khawma theinghil lo dingin a min cha mawl mawl a ni ti kha hei hre thar ei ta, vawizana hin ei hriet ta hnung vawng a ni. Ana chu ka hei hril nawn nawk ni sien la. Chun ka lungrila um pakhat nawk chu hi ṭhalaihai hi a bikin Muoltluong khaw sunga mi hi hmun dang danga a ṭhen a, Central India ti tawp ei tih a khaikhawmna dingin chen khawmin ei fe dar an ta a. Tuta ei kin New Year lawm ei ta a, zo pha chu kar hnih khat hnungah chun ei incheck nawk vawng ding a ni. Ana chu chu huna khawm chun ni sien la, ei ṭhalaihai hmun dang danga ei fe ni khawma ei umna hmun senga Kristian ei ni, Kristian tlangval ka ni, Kristian nunghak ka ni ti hi theinghil naw ngei ta. Isu le ama le chun nitin hun hmang dingin ei incha mawl mawl a ni. Chuong taka ei nun ei hmang a ni chun nang le keiah hian miin Isu hmel hmu tang an ta. Ringnaw mihaiin Isu hmel hung hmu tang an ta. Kristian ni kha an inhawk bek bek ta ding a ni chu ti kha ka hei hril nuom a ni chu. Chu lei tak chun vawizan khawm hian hlim ei ta, lawm ei ta, ana chu ei laimu, ei nun laimu, a sungril a lailung hluosiptu chu Isu lo ni hlak raw se ti kha Kristian ṭhalai pawl hminga he program hi duong a nina angin ka hei hril a ni chu. Lekha kha in hun el sien la, a bak chu lam ding khan in buotsai se ngei ta, ka hriet naw vawizan hi kei khawm a jacket vawr pawla khawm ka hung ṭhang el thei a ni, hriet ni lo a ni chu. Chu lei chun a dei bawk le tu khawm hi mei luma um ta naw ding ana, ka lei khan thlanin phul ela lam dingin ei infiel nawn nawk a ni chu. Le khan ka hun ka hmang zo ni sien la, ka lawm e.